So, heute Morgen sind wir mal wieder im Wengert. Jetzt schauen wir mal, was heute anliegt. Hi Jörg, was steht an? Ich muss ein Stickel austauschen. Hab ich eine Katz dabei. A Katz? Und ein Stickel habe ich noch dabei. Ja? Einer ist ein bisschen mürb, den muss ich austauschen, der ist abgebrochen. Wie lang ist so ein Stickel normal? Tja, was sind das? 2 Meter 50? Ich weiß nicht. Okay. Wo besorgst du die immer? Ganz ehrlich gesagt, hat es in der Scheure noch, aber im Prinzip in Holzmarkt in Ilsfeld. Jetzt sind wir mal da, jetzt habe ich den da nochmal rausgezogen. Aber da sieht man jetzt, der ist jetzt einfach mürb. Oh ja. Und jetzt muss ich den natürlich noch vom Stickel lösen. So, jetzt habe ich den Draht weg. Jetzt kann ich ihn auch rausnehmen. An den Haken, da ist es geschickter, da, die kann ich aushängen und dann ist gut. Jetzt ist mal der Stickel raus. Und jetzt kommt der nächste rein. So, jetzt ist Katz drauf und dann kann es losgehen. Noch ein schlaues Steckele mit einem sauberen Maß, wo ich meine zwei Drähtle noch machen muss. Zapp und zapp. Die kann ich dann festmachen und dann habe ich überall sauber gleich. Das heißt, der untere machen wir da. So, sehr gut. Einmal Zwetschge. So. So, schade um die Rebe. Gut. Und jetzt geht es noch da weiter. Die Drähte zum Einschleifen, die machen wir noch auch noch. Da holen wir jetzt die Nägel aus dem alten Stickel. Ja. Recycling. Ist materialsparend. Ja, so geht es gerade wieder los. Jetzt musst du halt auf deinen Finger aufpassen. So. Und damit haben wir jetzt den Stickelaustausch erledigt für heute. Tschüss. Ciao. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich ebbes boten.